Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi. ʻOutou atoʻa tē hōroʻa mai nei i tō ʻoutou taime, nō te tuatāpapa faʻahouraʻa i teie nei parau, ʻoia hoʻi te Haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻOutou atoʻa, ʻo tē faʻaroʻo atoʻa mai ra terā vāhi, terā vāhi, e tē ʻoaʻoa nei mātou i te fāriʻiraʻa atu ia ʻoutou, ʻoia hoʻi tō ʻorometua Didier, e tae noa atu tō ʻorometua Noho, e tae noa atu tō tātou taʻata haʻapaʻo pitopito ia Mauna. ʻIa ora na maitaʻi tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Hou atu rā te reira, e fāriʻi mai ia tātou te ʻorometua Noho, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, e aha te huru i teie poʻipoʻi? ʻIa ora na tuahine Ana, māuruuru maitaʻi roa, māuruuru atoʻa i te Atua, tē hōroʻa faʻahou mai te fānaʻo ia tātou, ʻia fārerei, e ʻia tuatāpapa ʻāmui tātou i tā te Atua parau. ʻIa ora na atoʻa i te ʻorometua Didier, tei ʻāmui ia tātou i teie poʻipoʻi nei. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, ʻia ora na ʻorometua Didier, e maitaʻi ia i te Atua tō tātou fārerei faʻahouraʻa i teie mahana. Ei, māuruuru maitaʻi ia, ʻia ora na, ʻia ora na Ana, ʻia ora na Noho, ā? ʻIa ora na mau taʻata atoʻa e hiʻo mai nei i te faʻanahoraʻa haʻapurororaʻa tā tātou. Ei, nā reira. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, nā roto hoʻi i teie nei tuatāpaparaʻa, ʻua hinaʻaro atoʻa te ʻorometua Noho, te ʻorometua Didier, fāriʻi maitaʻi ʻoutou i teie nei poʻipoʻi, nō te faʻaʻite faʻahouraʻa ia tātou i te tahi parau maitaʻi atoʻa, nō tātou tātaʻitahi. E ʻia nehenehe atoʻa tātou e ʻite mai i te mau parau e hōroʻahia atu ia ʻoutou. E i roto hoʻi tā tātou nei mau ʻāparauraʻa, tē hinaʻaro atoʻa nei mātou e faʻatae atoʻa i te tāpaʻo aroha, tei roto ānei i te mau motu, i roto ānei i te fare maʻi ānei, i roto atoʻa i tō ʻoutou mau fare ānei, ʻaore rā, i terā vāhi e terā vāhi. I roto atoʻa i te mau vāhi e nohohia ra ʻoutou, e tē faʻaroʻo atoʻa mai ra ʻoutou i teie nei tuatāpaparaʻa parau, ʻia ora na ia maitaʻi roa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Hou rā tātou haere atu i mua, tē hinaʻaro ra nā tō ʻorometua Didier e rave mai i tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa, māuruuru. Piʻo mai te upoʻo. Tō mātou Metua here, māuruuru faʻahou ia ʻoe, ʻoe tei hōroʻa mai i te fānaʻo ia mātou i teie taime nei. E ʻia nehenehe ā mātou e tuatāpapa i tā ʻoe ra parau. ʻIa arataʻi mai ʻoe ia mātou. Tauturu mai, ʻo Ietu Metia tē pure atu nei. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi. Mai te peu ē, tē vai ra tā ʻoutou mau uiraʻa, tā ʻoutou nei mau parau nehenehe e faʻaitoito mai, teie tā tātou nūmera, 40 45 59 60. Tē tāpiti faʻahou atu nei, 40 45 59 60, mai te peu ē, tē vai ra tā ʻoutou roro uira, nehenehe tō ʻoutou e patapata mai, e nā tō tātou ia taeaʻe Mauna e faʻanaho mai i te reira. E haere ā tātou i mua, hinaʻaro ra e ani tō tātou ʻorometua Noho, nehenehe ānei ʻoe e review mai i te mau haʻapiʻiraʻa tā tātou i tuatāpapa inanahi nei, te mau ʻite o Ietu Metia? E, tē hinaʻaro ra vau e taiʻo atu i teie nei ʻīrava, i tā tātou ʻīrava tāmau. Tei roto ia i te Ioane pene 3, ʻīrava 3. Tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra Ietu, nā ʻō atu ra iāna: ʻĀmene, ʻāmene, e parau atu vau ia ʻoe, ʻia ʻore te taʻata ʻia fānau faʻahou ra, e ʻore ʻoia e ʻite i te pātireia o te Atua. ʻIa haʻamaitaʻihia teie nei taiʻoraʻa. ʻOrometua Noho. Māuruuru maitaʻi tuahine Ana. Nehenehe tā tātou haʻapiʻiraʻa Tāpati inanahi nei, te upoʻo parau, maoti rā te faʻaʻiteraʻa a Ioane Papatito. E te mau ʻīrava tā tātou i tuatāpapa mai, maoti rā tei roto ia i te Ioane i te pene 1, ʻīrava 19, e faʻaea i te ʻīrava 23. Terā taime ʻōpua ai te feiā faʻatere faʻaroʻo i te reira tau, nō te faʻaroʻo ʻāti Iuta, i te haere e tono i te tahi mau taʻata, nō te uiui ia Ioane Papatito i te tahi mau uiraʻa, mā te parauraʻa, e perofeta ānei ʻoe, ʻo vai rā ʻoe? Nō te mea tē ʻite ra rātou ē, e rave rahi te mau ʻohipa tā Ioane e rave ra, e au ra ē, ʻua huru fātata riʻi paʻi tā te Metia. E au ra paʻi e perofeta teie. Teie nei roto i tā rātou huru uiuiraʻa, nō te mea tē vai ra tō rātou manaʻo tītorotoro, e aniani, nō te mea e rave rahi te taʻata e peʻe ra i tāna mau haʻapiʻiraʻa. Rave rahi te taʻata e ora ra i terā huru tiʻaturiraʻa tā Ioane e haʻapiʻi ra. Teie nei, i tupu ai terā huru uiuiraʻa i roto ia rātou, i faʻahiti ai Ioane i te parau ē, e ʻere au i te Metia, e ʻere au i te perofeta, terā rā, ʻo te reo vau, ʻo tē piʻi haere nā te mētēpara. Terā ia tōna auraʻa, ʻua faʻaʻite Ioane Papatito i tōna tere, e tāna tuhaʻa e au ia rave. Maoti rā tōna tere, ʻo te faʻaineineraʻa ia i te taʻata ʻia tātarahapa, te tūraʻiraʻa i te taʻata ʻia māʻiti ia Ietu ei Metia, e faʻaora nō rātou. Teie nei, nō te tahi pae rā, ʻaita ia rātou e māuruuru ra i te reira huru raveraʻa tā Ioane. Teie nei, ʻua tāpeʻa atoʻa mai ra tātou i terā manaʻo tumu inanahi nei ē, tā tātou tuhaʻa, mai tā Ioane, ʻo te ʻāfaʻiraʻa ia i te taʻata ia Ietu ra. E tē tāpuni ra tātou i muri mai. Terā ia tōna auraʻa, ʻua riro noa ʻo Ioane Papatito e mauihaʻa nā te Atua. ʻUa māʻitihia ʻoe, nō te mea i roto, parau tāua, i roto i te taura fētiʻi i te tino nei, e ʻere ʻo Ioane Papatito i te taʻata ʻē ia Ietu. E tuaʻane rāua. Teie nei rā, ʻua taʻa maitaʻi i roto i te feruriraʻa o Ioane Papatito i te tuhaʻa e te ʻohipa tāna e au ia rave, nō niʻa i te parau nō te haereraʻa mai o Ietu, ʻo ʻoia te Metia. Tā Ioane ia Papatito faʻahiʻoraʻa ia tātou, tāna terā hiʻoraʻa, terā tāna e tīaʻi ra, ʻaore ra, terā tāna e haʻapiʻi mai ra ia tātou, nō niʻa iho ia Ietu. ʻIa uiuihia ʻoia ʻo vai ʻoe, tē parau ra ʻoia e ʻere au i te perofeta, e ʻere au i te Metia. E veʻa rā vau. E te reira haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa te reira nō tātou i teie mahana. Tē riro ra tātou ei reo nō te Atua, tē riro ra tātou ei ʻāvae nō te Atua, ei vaha nō te Atua, i te vāhi tāna e tono ia tātou, te vāhi tāna e māʻiti ia tātou. Te reira ia te mau manaʻo i paraparauhia inanahi nei, i roto i te faʻaʻiteraʻa a Ioane Papatito, i mua i te parau o Ietu, tāna e faʻataipe ra i niʻa iho ia Ietu ʻo tē riro mai ei Metia. Terā ia, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, e ʻorometua, e faʻahaʻamanaʻo faʻahouraʻa mai tā tātou haʻapiʻiraʻa nō nanahi nei. E haere tātou i mua, ʻorometua, ʻorometua Didier. E parau teie nō teie ʻārenio. Tē ʻimi nei te mau nūnaʻa Hepera i te hōʻē Metia nō te faʻaoraraʻa ia rātou i te hau paʻi o Roma, e te fā nō te ʻEvaneria a Ioane, i te taui aʻe ia i tō rātou feruriraʻa nō niʻa ia i te Metia, ʻia ʻitehia ia rātou ē, i roto ia Ietu te tupuraʻa o te mau parau tohu atoʻa. ʻOia hoʻi, teie ariʻi i haere mai na, teie ariʻi tei haere mai na i te fenua nei, e ʻere hoʻi teie Metia, hōʻē Metia, nāhea au parau, hōʻē Metia e atirā noa, ʻua riro rā ʻoia e ʻārenio nā te Atua. E aha te manaʻo nōʻu nei, ʻorometua? Manaʻo vau nā mua, e au paʻi ʻia taiʻo tā tātou ʻīrava tumu, tā tātou parau nō teie mahana. Tē taiʻo atu ra, Ioane te pene 1 mai te ʻīrava 29. 29 haere roa ʻōna i te 37. Tē taiʻo atu ra. E ao aʻera, ʻite atura Ioane ia Ietu, te haereraʻa mai iāna ra, e ʻua nā ʻō aʻera: ʻA hiʻo na i te ʻārenio a te Atua, ʻo tei hōpoi ʻē atu i te hara o te ao. ʻOia teie tāʻu parau ra ē, tē haere mai nei hōʻē taʻata i muri iho iāʻu nei, e ʻua riro ʻoia i mua iāʻu. ʻO mua hoʻi ʻoia iāʻu. ʻĀreʻa vau, ʻaita vau i ʻite iāna. ʻIa ʻite rā ʻoia i tō Iteraera, i haere mai ai au, pāpetito ai i te pape nei. ʻUa faʻaʻite atura hoʻi Ioane, nā ʻō atura, hiʻo atura vau i te vārua i te pouraʻa mai, mai te raʻi mai, mai te ʻūputa, mai te ʻūʻupa ra, e ʻua faʻaea ihora i niʻa iho iāna. ʻAita rā vau i ʻite iāna, ʻauaʻa tei tono mai iāʻu e pāpetito i te pape nei, i parau mai ai iāʻu ē: ʻO tā ʻoe e hiʻo i te vārua i te pouraʻa mai, e te faʻaearaʻa i niʻa iho iāna ra, ʻoia ia, ʻo tē pāpetito ia mā te vārua maitaʻi. ʻIa ʻite atura hoʻi au, e teie tāʻu parau, ʻo te Tamaiti ia ʻoia nā te Atua. Tē ʻitehia ra i te ʻohipa ʻūnana, i te ʻohipa e tupu ra, tē ʻite ra Ietu ia Ietu, tē ʻite ra ʻo Ioane Papatito ia Ietu te haereraʻa mai. E te ʻohipa e tupu, teie hoʻi te parau ē, teie te ʻārenio a te Atua. I roto tāna tātararaʻa, tē nā ʻō ra, ʻua ʻite ʻōna te hōʻē ʻūʻupa te pouraʻa mai. E vārua maitaʻi teie, mai te hōʻē ʻūʻupa ra te haereraʻa mai. I roto terā nūnaʻa, teie nūnaʻa ʻāti Iuta nei, mea faufaʻa roa te parau nō te vārua maitaʻi nō rātou, nō te mea, nō rātou te vārua, vārua maitaʻi, e parau tohu terā. Nō te mea, e hau roa atu terā mau ārea mai Marati, mai tāpae mai tō rātou tau, ʻua moʻe te mau parau tohu atoʻa. Mea rahi te mau taʻata i pāpaʻi i te tahi mau puta ʻē atoʻa, i terā ʻōna i ōhia i roto i teie mea, i roto i te Pīpīria, nō te mea, nā te taʻata teie parau i pāpaʻi, nō te faʻaitoito i tō rātou nūnaʻa taʻata. I ʻōna nei teie parau tā Ioane e pāpaʻi ra, mai te mea ra, tē haʻapāpū ra ʻōna te parau tohu, te mea i faʻahitihia i mūtaʻa iho ra, e ia e haere mai nei. ʻO vai teie? Teie ʻārenio, teie ʻārenio a te Atua. ʻUa pāpū ia rātou te parau nō te ʻārenio, nō te mea, ʻae, i roto tō rātou tau, mai te faufaʻa tahito mai ia, tē pūpūhia ra te ʻārenio, e pūpūhia ra te ʻārenio e tūtia nō tā rātou ra mau hara. I ʻōna nei tē haʻapāpū maitaʻi ra ʻo Ioane, ʻōna nei teie parau, ʻo Ioane pāpaʻi ra, tē haʻapāpū ra ʻōna i teie parau tā Ioane Papetito i parau ra, teie te ʻārenio a te Atua. Te auraʻa ra, ʻua ʻite rātou, ʻua ʻite rātou te parau nō te faʻaoraraʻa, e au teie ʻārenio. Mea terā e parauhia ra inanahi nei ia, inanahi nei te ʻua tiʻaturi rātou ē, ʻo Ioane Papetito teie e tīaʻihia ra. ʻAita roa atu, tē haʻapāpū ra Ioane, ʻaita, nō te ʻāfaʻi noa mai ʻōna i te rāveʻa, nō te ʻāfaʻiraʻa terā parau ē, tē vai ra hōʻē, tē vai ra hōʻē muri mai iāna. E tē ʻitehia ra i ʻūnei te haʻapāpūraʻa o Ioane Papetito ē, teie terā hōʻē tē tīaʻihia ra. E ʻere ʻōna. Mea faufaʻa roa teie tāipe tāna parau, teie parau tāna e faʻahiti, nō te mea ē, i te taime e papetitohia Ietu, i te reira e tāpaʻo nō te Metia. Te Metia hōʻē ʻo tei faʻataʻahia nō te hōʻē tuhaʻa ʻohipa mau. Mea haere mai ʻoia nō te tuhaʻa ʻohipa ʻo tei hōroʻahia i roto i tōna ra rima. Terā ia parau nō te faʻaoraraʻa i te taʻata atoʻa o te ao. Te mea ia tā, te parau ia tāna hinaʻaro ra e parau ʻōna nei te parau nō te ʻārenio ā. I roto i te faufaʻa tahito taʻi ʻōna mai roto ia Revitito, Revitito ā, pene 12 ia. Tē faʻahiti-atoʻa-hia ra te parau nō te puaʻaniho, i ʻōna nei ʻaita i faʻahiti nō te puaʻaniho. ʻUa faʻahitihia rā nō teie ʻārenio ā. Te puaʻaniho, mūtaʻa iho ra e rave-atoʻa-hia ana e au ē, ʻia tuʻuhia te hara niʻa iho teie puaʻaniho nei, ʻo nei haʻahaere ʻōna roto te Metia, i Metia parau, ʻia pohe atu ʻoia, ʻia moʻe roa atu teie nei hara. I ʻōna nei mea pāpū maitaʻi, tē faʻahaerehia ra teie parau, nō teie tuhaʻa e ravehia ra i roto i te tētēne, te parau nō te pūpūraʻa o te ʻārenio. I ʻōna nei, e pūpūraʻa terā nō te mau mahana tātaʻitahi. I ʻōna nei tē ʻitehia ra ē, ʻoia teie pūpūraʻa ra, te auraʻa ra ʻo ʻōna e ʻaita faʻahou i muri mai. Te tahi e pāhono riʻi ra ʻana au e taime nei nō te ʻōmuaraʻa tā tātou parau. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. ʻOrometua Nuhu. E aha paʻi te parau poro a Ioane Papetito i faʻahiti nō niʻa ia Ietu? E aha te hinaʻaro, e aha paʻi te hinaʻarohia, ʻia māramarama te taʻata i teie nei mau parau, e faʻahitihia ra i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻorometua? Māuruuru maitaʻi, ʻaita tātou hoʻi e taiʻo mai nei te mau ʻīrava nā mua atu, i roto i tā tātou ʻīrava nō teie taime, i roto i te ʻīrava 29. Nō te mea nā mua atu, ʻaita Ioane Papatito e faʻahiti ra i te parau nō te ʻārenio, tē faʻahiti noa ra rā ʻōna i ʻōnei ē, nā mua atu, i roto i te ʻīrava 26, tē nā ʻō ra ē, ʻua parau atu ra Ioane ia rātou, nā ʻō atu ra, i papetito vau i te pape, e tiʻa rā te hōʻē i rōpū ia ʻoutou, ʻaore ʻoutou i ʻite iāna. ʻOia ia, i muri iho ʻoia iāʻu i te haereraʻa mai, e ʻua riro ʻoia i mua iāʻu. ʻO tē ʻore e au iāʻu ʻia tātara i te tāpeʻa i tāna tāmaʻa. Teie nei, ʻia tae noa mai rā tātou i te ʻīrava 29, tē nā ʻō ra ē, terā poʻipoʻi ā, e aha te ʻohipa e tupu ra, tē nā ʻō ra, ʻite atu ra Ioane iāna, ʻia maoti ra ia Ietu, e teie tōna reo, ʻa hiʻo na i te ʻārenio a te Atua, tē hopoi ʻē i te hara tō te ao. E tāʻueue ra, nō te aha ʻo Ioane Papatito, terā e tāna parau poro. E ʻia māramarama maitaʻi tātou ē, i roto i te manaʻo tō Ioane Papatito, mea pāpū maitaʻi iāna ʻa tahi, tāna tuhaʻa ʻohipa ia i haere mai i te ao nei. Nō te faʻaineine i te haereraʻa mai o Ietu, te haere-mātāmua-raʻa mai, e nō te faʻaʻiteraʻa i te taʻata i tōna tau ē, ʻo Ietu, e ʻere ʻoia i te tamaiti noa nā Māria rāua ʻo Iotefa, te Metia rā, ʻaore rā, ʻo ʻoia te Fatu, e ʻo ʻoia te Faʻaora. Teie nei, terā ia tāna parau poro, nō te mea te tumu ʻoia e haere atu ai i te mētēpara e rave ai i teie tuhaʻa, nō te mea, te rahiraʻa o te mau haʻapiʻiraʻa e haʻapiʻihia ra nō niʻa iho i te Metia, nō niʻa ia Ietu i roto ia Ierutarema, ʻua tupu te ʻanoʻiraʻa o te mau haʻapiʻiraʻa. Teie nei, e tumu rā i nehenehe ai ʻōna e faʻaroʻo mai i te reo o te Atua, māʻiti ai ʻoia e haere i te mētēpara nō te faʻaroʻo i terā. Teie nei ʻia tae ʻoia i te mētēpara, ʻia faʻaroʻo ʻōna i te mau haʻapiʻiraʻa taʻa ʻē nō niʻa i te Metia, tei faʻatūʻatihia i niʻa iho ia Ietu, e teie tāna parau i ʻō nei, teie te ʻārenio a te Atua. E mai tei faʻahitihia ra i raʻe aʻe ra, ʻia parauhia te parau nō te ʻārenio, e piti taime, tē vai ra terā taime nō te pāta, i roto i te Exodo i te pene 12, ʻīrava 11 e faʻatae roa 13. Terā taime, te taime e ravehia ai te pinia māmoe, te ʻārenio, e ravehia ai tōna toto e parai nei i te mau ʻā fare. ʻA piti, tē vai ra teie pūpūraʻa pauroa te mahana, te poʻipoʻi, te ahiahi. I roto i te Exodo pene 29, ʻīrava 38 e faʻatae roa 42. Teie nei i roto i teie mau faʻanahoraʻa, mea pāpū maitaʻi ē, ʻia hiʻo ʻo Ioane Papatito ia Ietu i te haereraʻa mai, ia au i te huru o te ʻārenio, tē ʻite ra ʻōna i te māuiui, tē ʻite ra ʻōna taʻa ʻē aʻe te parau o te faʻaoraraʻa, tē ʻite atoʻa ra ʻōna i te parau o te pohe, e te parau nō te hara ʻore, e te pōraʻo ʻore o teie taʻata. E tē ʻite ra ʻōna i te mea i tohuhia e te perofeta Isaia atoʻa. ʻUa tohu atoʻa te perofeta Isaia i teie parau, i te Isaia pene 53, ʻīrava 4 e faʻatae roa 11. Teie nei, tē ʻite ra Ioane i te parau nō te pāta i te hītora, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i te parau nō te faʻaoraraʻahia te nūnaʻa o te Atua, te nūnaʻa ʻĪteraʻera mai roto mai te tītīraʻa o ʻAifiti. E hōhoʻa atoʻa te reira, e taipe atoʻa te reira nō te pāta mau, tā Pauro i faʻahiti i roto i te Korinetia 1 pene 5 ʻīrava 7. Tē ʻite ra tātou ē, tā tātou pāta i teie mahana, maoti rā, ʻo Ietu Mesia i tāparahihia, ʻaore rā ʻo Ietu Mesia i faʻatataurohia. Terā ia tōna auraʻa, te parau poro tā Ioane Papatito e hinaʻaro ra e faʻatae i mua i te taʻata i terā tau, ʻo te faʻaʻiteraʻa ē terā Mesia tā tātou e tīaʻi, e ʻere ia i terā Mesia e haere mai e faʻaora ia tātou i te hau Roma. Nō te mea terā te haʻapiʻiraʻa e haʻapiʻihia ra i roto i te ʻoire o Ierutarema. E tīaʻi rātou i te hōʻē Mesia ʻia tae mai, nō te tāhitumu i te pātireia o Roma ʻētene, e riro rātou e ora i pīhaʻi iho i terā Mesia e a muri noa atu. Teie nei ʻia haere mai te haʻapiʻiraʻa a Ioane Papatito, mea huru taʻa ʻē, e ʻere nō te faʻaoraraʻa, e parau paʻi tātou ē, e ʻere nō teie oraraʻa pae tino, teie tāna e haere mai nei. Nō te haere mai rā e faʻaora i te taʻata i tāna hara. Teie nei hou ʻo Ietu e haere mai e rave i te reira, ʻua faʻataʻa te Atua i te hōʻē taime, ʻia nehenehe te mau veʻa tono, te mau ʻāfaʻi veʻa ʻia haere mai, ʻia faʻaʻite, ʻia haʻamāramarama i te taʻata ē, terā e haʻapiʻihia ra i roto i te ʻoire o te hōʻē Mesia nō te haere mai faʻaora e tāhitumu i te hau Roma ʻētene, e ʻere te reira. Teie rā, maoti rā, ʻo te hōʻē ia Mesia ʻo tē faʻahōhoʻahia i te ʻārenio, ʻua haere mai ʻoia, ʻia nehenehe te taʻata ʻia tātarahia mai roto mai te ʻino, e ʻia tātarahia mai rāpae mai te hara. Teie nei, ʻo te parau poro terā tā Ioane i poro na i tōna tau, e teie mahana, ʻaita terā parau poro e tauiraʻa. Hōʻē ā huru tō te parau poro i teie mahana, e ʻere ia ʻo te faʻaineineraʻa i te hōʻē mau taʻata nō te pārahi i te fenua nei, nō te mea ʻua haere mai na Ietu i roto i te fāito o te ʻārenio, ʻia tae rā i te mahana ʻoia e hoʻi mai ai, e ʻita ʻoia e hoʻi faʻahou mai i roto i te fāito o te hōʻē ʻārenio. Tē parau ra te puta Apotarupo ē, e hoʻi mai ʻoia mai te riona nō te ʻōpū o Iuta. Terā ia tōna auraʻa, i teie taime, tē vai maheu noa ra te ʻūputa o te aroha, e tē hinaʻaro nei teie haʻapiʻiraʻa, nō roto mai ia Ioane Papatito i te faʻaʻiteraʻa ē, tē vai ra te hōʻē, ʻo tei haʻamanaʻo, ʻo tei faʻaoti, e ʻo tei māʻiti, e haere mai, e fārerei ia tātou, e ʻimi e faʻaora i tei moʻe. Terā ia. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Didier. ʻO vai teie ʻārenio e parauhia ra i ʻō nei, i roto hoʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa, i roto i te Ioane pene 1 ʻīrava 27, haere atu ai i te 37, tē nā ʻō ra, e haʻapaʻi teie ʻārenio, ʻo tei hōpoi ʻē i te hara a tō te ao nei. E, māuruuru maitaʻi i tēnā uiraʻa tā ʻoe Ana, tē haere noa atu ra te pāpaʻiraʻa a Ioane i mua, i te haʻapāpūraʻa atu i te tuhaʻa parau. Te parau o te ʻārenio, teie, ʻo vai teie ʻārenio, ʻīrava mātāmua ia tāna i pāpaʻi i roto i tāna ra ʻevaneria teie puta nei. I vai na te mea, i vai na te roto i te mātāmua ra. Te auraʻa ra, teie ʻārenio tāna parau ra, i vai na ʻoia i te mātāmua ra, ʻua ʻōpuahia ʻōna i te mātāmua ra. Te taime i hara ai te ao nei, i ʻōpuahia ai teie nei ʻōpuaraʻa nō te taʻata nei, e ʻia ora pāʻatoʻa. Teie ʻārenio ʻo tāna e faʻahiti noa ra, e ʻita ia ʻōna faʻaea noa i reira nō te parau nō tōna faʻateiteiraʻa i teie ʻārenio, mai te mea ra tē ʻume mai ra ʻōna te manaʻo ē, e au hoʻi teie. Nā teie ʻārenio e ʻiriti te hara a tō te ao nei. Mea pāpū maitaʻi te parau a tō te ao nei. Te parau nō te ʻārenio faʻatupuraʻahia i ʻAifiti. I matara mai rātou mai ʻAifiti mai ā, mai nā roto i pūpūraʻahia teie nei, i teie tūtia nei, i te parairaʻa nei o te tītīraʻa o te mau ʻōpani. ʻIa hiʻo nei mai rā tātou i roto ia ʻExodo te pene 7, tae mai te pene 7 haere i te pene 10. 10 parau faʻautuʻaraʻa tei hōroʻahia mai ā. Teie ia parau nō teie vai, teie pape rahi ʻo tei faʻarirohia ʻei toto. Te piti, te mau rana, ʻo te ʻīroaraʻa teie fenua taʻatoʻa i te rana. Te toru, teie mau ʻutu atoʻa, ʻua parare ʻo roto teie tuhaʻa nei nō ʻAifiti nei. Te mau popoti i muri mai, ʻo tā te Atua atoʻa i tono mai. Te mau nana ʻanimara ʻo tei pohepohe haere te mau vāhi atoʻa. Te mau fēfē, te mau maʻi fēfē. Te ua paʻari i nō roto faʻaʻapu, te mau manu riʻi, teie mau mea mai te peretaʻi ra te huru, e muri mai teie pōiri rahi taʻotaʻo. Teie mau tuhaʻa e iva i te tupuraʻa i ʻAifiti, ʻua tupu ʻōna niʻa i te nūnaʻa ʻAifiti. Te taʻa ʻē ra ia o te 10 ra, teie pūpūraʻa, teie tūtia nei tā tātou e paraparau ra i teie mahana. Te taʻa ʻē ra, i roto te 10, i roto teie pūpūraʻa tūtia, te mau, e faʻautuʻaraʻa terā e topa, i niʻa iho te nūnaʻa ʻAifiti, e te nūnaʻa ʻĪteraʻela iho. Te auraʻa terā parau ē, e faʻaora i tō te ao, hōʻē parau rahi teie mā te parau ē, ʻo ʻoe atoʻa, ʻia ʻore ʻoe e fāriʻi i te reira, e riro tō te reira e utuʻa niʻa iho ia ʻoe, e riro tō ʻoe pohe i te vai mai. Terā paʻi ia te tahi hiʻoraʻa tāʻu i roto i teie parau nei ā, terā tūtia i faʻatupuhia i ʻAifiti. E ʻere atu ra nō teie nūnaʻa ʻAifiti noa. ʻUa tupu roto i te nūnaʻa iho o te Atua atoʻa. Te mau taʻata i ʻore i haʻapaʻo te mau faʻaueraʻa. Nō terā, nō teie haʻapāpūraʻa tā Ioane nei inā nei ʻo ʻoia te ʻārenio, te tuhaʻa rahi ia o tāna e rave, tā te Atua e rave nō te taʻata nei. Hōʻē tuhaʻa terā e ʻita hōʻē noa aʻe nei e ʻape. Terā ia te tahi pāhonoraʻa. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, ʻorometua Nohoa, haere mai tāua i niʻa i terā ʻīrava 33. ʻĪrava 33, i roto noa te Ioane pene 1. Tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻaita vau i ʻite iāna, ʻāreʻa i tei tono mai iāʻu ra, i papetito i te pape nei, e parau mai iāʻu, ʻo tā ʻoe e hiʻo ra o te Vārua i te pouraʻa mai, i te faʻaearaʻa mai i niʻa iho iāna. E aha te manaʻo nō ʻoe i ʻō nei i roto i teie nei? Tē ʻite ra tāua i ʻō nei te haʻehaʻa e vai ra i roto i te manaʻo o teie taʻata, ia Ioane Papetito. Nehenehe i roto i te parau mau, ʻua mātau ʻōna ʻo vai teie taʻata. ʻUa ʻite ʻōna ʻo vai ʻo Ietu. Terā rā tē ʻite maitaʻi ra tāua i ʻō nei i te manaʻo. Tē ʻite maitaʻi ra Ioane Papetito i te faʻataʻa maitaʻi i te ʻohipa. Faʻataʻa maitaʻi i te manaʻo, faʻataʻa maitaʻi i te huru o te tereraʻa o te mau mea e vai ra. ʻAita ʻoia e ʻānoʻi ra i te ʻohipa nō te mea tāua faʻaʻite ra. E nō ʻānoʻa ia e parau ai e nehenehe e faʻatupu noa i roto i parau paʻi tāua, i roto i te manaʻo taʻata. Nā reira. ʻŌ nei, tē haʻapāpū mai nei te ʻīrava i tāua, te ʻīrava 33 ē, te reira. E ʻita ra vau e ʻite iāna, ʻāreʻa tei tono mai iāʻu e papetito i te pape nei, i parau mai iāʻu ē, ʻo tā ʻoe e hiʻo i te Vārua i te pouraʻa mai, e te faʻaearaʻa i niʻa iho iāna ra. ʻOia ia, ʻo te papetito ia mā te Vārua Maitaʻi. Terā tē ʻite ra tāua i te haʻehaʻa o te manaʻo e vai ra i roto, faʻataʻa maitaʻi ra i te ʻohipa, e te tuʻu maitaʻi ra i te manaʻo i te vāhi e au ia vaiiho ia. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Haere mai tāua niʻa i te ʻīrava 34, ʻorometua, ʻorometua Didier, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 14, ʻite atu ra hoʻi au, e teie tāʻu parauraʻa, ʻo te tamaiti a te Atua. E aha te manaʻo i ʻō nei? Nō te mea ʻo Ioane hoʻi teie e faʻaʻite noa nei, i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa tā tātou e tuatāpapa nei teie poʻipoʻi, tē faʻaʻite pāpū ra ʻoia ē, ʻo ʻoia te tamaiti a te Atua. ʻĒ, ʻorometua. ʻOia, te tamaiti teie a te Atua, ā? ʻIa hiʻo nei mai tātou, mea rahi te uiuiraʻa a te taʻata i teie mahana, te parau ia nō teie, ʻo Ietu, ā? Mea rahi ʻo tē faʻariro noa ra iāna e taʻata noa ʻoia. Ā? E taʻata noa ʻoia nō te mea mea fānauhia mai ʻōna, e terā paʻi te tumu parau e taoʻahia i niʻa iho terā parau ē, e ʻere ʻōna te Atua. E tamaiti nā te Atua, e ʻere rā ʻōna te Atua. Mea pāpū maitaʻi tā rātou mau tātararaʻa. Tē ʻite ʻoe te uiraʻa i muri mai teie parau, roto teie mau uiuiraʻa. Mai te peu paʻi ē, e taʻata noa ʻōna mai iā tātou. Vai noa te manaʻo i reira, ʻo te taʻata teie mai te mau taʻata atoʻa. Te uiraʻa i muri mai, nāhea ïa paʻi te hara e matara ai, mai te peu e ʻere ʻoia te Atua. Te auraʻa, nehenehe e pūpū mau huru taʻata atoʻa, e matara ïa te hara. Haʻamanaʻo na tātou i te taime i māʻiti i roto iā Paranapa rāua ʻo Ietu. Teie iʻoa Paranapa, te auraʻa terā iʻoa, te tamaiti a te metua tāne. Tamaiti a te metua. I roto i te māʻitiraʻa, ʻua hōroʻahia te māʻiti. Māʻiti ānei iā Paranapa, tamaiti a te metua, ʻaore iā Ietu, tamaiti atoʻa a te Metua. Tē ʻitehia mai ra te māʻitiraʻa ʻo Ietu. E ʻaita hoʻi e rāveʻa, e ʻere taʻata ʻē atu, e ʻere te hōʻē taʻata mai taua ra te huru e ora i te hara a te taʻata nei. E au hoʻi, hōʻē Atua atoʻa ʻoia. Nō te aha, nō te mea faʻahou ā, ʻīrava mātāmua, i vai na te roto o te mātāmua ra. Te Atua Poiete iho teie, ʻo tē hinaʻaro nei e faʻahoʻi te hanahanaraʻa mai mūtaʻa iho ra. E amo ʻoia te hara, mā te faʻahoʻiraʻa, e amo ʻoia, e parau au ē, e faʻahaere ʻoia i niʻa i te hōʻē faito o te taʻata, mai tāna i ʻōpua mai i roto i te Tenete ra, nō te mea ʻua hara, te ʻōpuaraʻa ïa i haere mai ai, te Atua iho tē pou mai nei, e rave ai te reira, nō te haʻamaitaʻi faʻahouraʻa te oraraʻa o te taʻata. Te mea ïa mea faufaʻa i teie parau, e tamaiti teie a te Atua, e ʻere ʻoia e tamaiti, e tamaiti ʻoia nā Maria, pāpaʻiraʻa, nā Maria mā, teie nei rā, i niʻa iho teie parauraʻa e tamaiti rāua nā Maria, ʻua tiʻa iho ā, teie nei rā, e au atoʻa ia tātou i te tumu ʻohipa ʻoia i tonohia mai ai, pene 3 ʻīrava 16, i aroha te Atua i tō te ao, e ʻua tae roa te hōroʻa tāna tamaiti fānau tahi. E mea pāpū tō ʻoe fānau tahi, e ʻere e piti tamariʻi tāna, hōʻē noa, hōʻē noa. Āraʻa nei mai te ʻīrava 17, tē nā ʻō ra, ʻaore au e haere mai e haʻavā, ʻae, ʻaore au e haere mai haʻavā, e faʻaora rā. Nō te aha ʻoia e parau i terā parau ʻaore e haere mai haʻavā, nō te mea ʻua haʻavā-ʻēna-hia, tei roto i te ao e hara nei. Te mea ïa i ʻō nei e haʻapāpū ē, te tamaiti teie a te Atua, e rāveʻa teie, tē hōroʻa mai ra te Atua, hōʻē ʻēʻa, e nāhea te taʻata ʻia ʻāpeʻe i te Atua. Terā ïa pāhonoraʻa, terā uiraʻa tā ʻoe, e pāhonoraʻa ai, e tamaiti teie nā te Atua. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Parau mau roa, ʻorometua, nō rave rahi mau taʻata e haere mai ra i roto i terā vāhi pāpetitoraʻa. Te reira tō nā pipi e piti te faʻarooraʻa rāua ē, teie te ʻĀrenio a te Atua, e ʻua ʻimi atoʻa rāua te rāveʻa, nō te ʻiteraʻa rāua, e ʻua ʻite rāua ē, ʻo vai teie taʻata ʻo Ietu, ʻua ʻimi roa rāua te rāveʻa, nō te ʻāpeʻe atoʻa iāna. E aha te manaʻo i muri mai? E aha paʻi te ʻohipa i ʻitehia i muri mai, ʻua fāriu mai ra ʻo Ietu i muri iā rāua. E aha te manaʻo i ʻō nei, ʻorometua? ʻAe, vaiiho ia tāua nā te Pīpīria e pāhono i te reira, nō te mea ʻua pāpaʻihia. Te ʻīrava 35, tē nā ʻō ra, e ao aʻera, tē tiʻa noa ra Ioane, e toʻopiti puʻe pipi āna ra. Te vai ra ʻo Ioane, e te vai ra nau taʻata toʻopiti, tei faʻaoti atoʻa ē, e faʻariro iā rāua, e pipi nā Ioane. Te ʻīrava 36, e ʻite aʻera iā Ietu i te haereraʻa, ʻia nā reira iho ʻua nā ʻō aʻera, a hiʻo na i te ʻĀrenio a te Atua. Hōʻē ā taʻiraʻa parau teie, tei te ʻīrava 29. Nō te mea i muri mai te uiuiraʻahia ʻoia i teie mau feiā faʻatere faʻaroʻo nō te ʻĀti Iuta. I terā poʻipoʻi aʻe, tē nā ʻō ra ē, teie tōna reo, i te parauraʻa atu nō Ietu ē, teie te ʻĀrenio a te Atua, tei hōpoi i tā tō te ao, te ʻīrava 29. I muri iho mai, ʻia tae mai na tāua i te ʻīrava 36, hōʻē ā parau ā hoʻi tei parauraʻahia i niʻa iho i teie nā pipi toʻopiti. Teie te ʻĀrenio a te Atua, a hiʻo na i te ʻĀrenio a te Atua, ʻere? ʻIa parau nei tātou i te parau nō te hiʻoraʻa, mea faufaʻa atoʻa te reira, parau nei ā, te faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tātou ē, teie paʻi te rāveʻa i hōroʻahia mai. ʻAita atu e rāveʻa ē atu, teie te rāveʻa, teie te ʻōpuaraʻa, teie te mea i tohu-ātea-hia mai, te mea teie i tīaʻi-ātea-hia, te mau mea teie i ora ai i roto i te tīaʻi-maoro-raʻa, e teie mahana ʻua tae mai. ʻUa tae mai. Teie nei, ʻia taiʻo na ra tātou i te ʻīrava 37, tē nā ʻō ra, ʻite aʻera nā pipi i taua parau ra, teihea parau, terā ïa parau i te ʻīrava 36 ē, a hiʻo na i te ʻĀrenio a te Atua. I muri mai tō rāua faʻaroʻoraʻa i terā parau, teie tā te Pīpīria e parau ra ē, ʻite aʻera nā pipi i taua parau ra, ʻua peʻe atu ra rāua iā Ietu. E i ʻō nei tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, te mea mātāmua roa, nā vai e parau ra, tē nā ʻō ra te 35, e ao aʻera tē tiʻa noa ra Ioane, e toʻopiti puʻe pipi āna ra. ʻIte aʻera iā Ietu i te haereʻa nā reira iho ra, nā ʻō aʻera, ʻa hiʻo na i te ʻĀrenio a te Atua. Nā Ioane Pāpetito terā parau i parau. ʻEre? ʻIa tae mai tāua i te ʻīrava 37, ʻia faʻaroʻo terā nau pipi tā Ioane i te parau, tā Ioane Pāpetito i parau iā rāua nō niʻa iho iā Ietu, te ʻīrava 38, tē nā ʻō ra te Pīpīria 37 ē, ʻite aʻera nā pipi i taua parau ra, ʻua peʻe atu ra rāua iā Ietu. Nā Ioane Pāpetito i parau, i niʻa iho i te nā pipi tāna, i tō rāua faʻaroʻoraʻa, peʻe atu ra rāua iā vai? Tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, iā Ietu. Tē māramarama ra ïa tāua i ʻō nei ē, te tuhaʻa a Ioane Pāpetito, e ʻere te tuʻumairaʻa i te taʻata i niʻa iho iāna. E ʻere te ʻāfaʻiraʻa i te taʻata i niʻa iho iāna. Nō te mea ʻōna, ʻua haʻapāpū ʻōna i tōna manaʻo nā mua roa atu ē, e aha ʻoia. Tē nā ʻō ra paʻi i te ʻīrava 22 ē, Ioane pene 1 ʻīrava 22 ē, ʻua parau mai ra rātou iāna, ʻo vai hoʻi ʻoe, e parau atu nā mātou i te feiā i tono mai iā mātou nei, e aha tā ʻoe parau iā ʻoe iho? ʻĪrava 23, ʻua parau atu ra ʻoia, ʻo te reo vau o te hōʻē e piʻi haere i te mētēpara. Terā tōna tuhaʻa, terā tōna tere. E ʻia tae mai tāua i ʻō nei, i te ʻīrava 36, ʻite aʻera, teie tāna parau i niʻa i tāna nau pipi ē, te ʻĀrenio a te Atua teie. ʻIa faʻaroʻo terā nau pipi, peʻe atu ra rāua iā Ietu. E terā haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa terā nō tātou i teie mahana, tā tātou tuhaʻa, ʻo te ʻāfaʻiraʻa i te taʻata iā Ietu ra. ʻIa ʻite te taʻata ē, te rāveʻa hōʻē roa tā rātou e nehenehe e tiʻaturi, ʻaore rā te rāveʻa hōʻē roa nō tō rātou oraraʻa, e nō tō rātou ananahi rā, ʻia nehenehe rātou ʻia pārahi i roto i te tau mure ʻore, ʻo Ietu Mesia anaʻe ïa tātou. Nō te mea tei ʻō na tāua i te ʻīrava 38, ʻua fāriu maira Ietu i muri iho, ʻite maira iā rāua i te peʻeraʻa atu, e ʻua parau maira iā rāua, e aha tā ʻōrua e ʻimi nei? ʻUa parau atu ra rāua iāna, e Rapi, ʻoia hoʻi te parauhia ra ē, e te ʻorometua, ʻia ʻiritihia ra, e tiʻa ʻoe i hea? ʻĪrava 39, ʻua parau maira ʻoia iā rāua, ʻa haere mai, ʻa hiʻo. Haere atu ra rāua, e ʻite atu ra i tōna pārahiraʻa, pārahi atu ra i ʻōna i taua mahana ra, ʻua tae hoʻi i te 10 o te hora ra. Teie nei, mea rahi roa te mau parau tā tātou e nehenehe e taiʻo e haere roa mai i te Roma 12. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, tā Ioane Pāpetito tuhaʻa, te ʻāfaʻiraʻa i te taʻata iā Ietu ra. Tei faʻahōhoʻahia i te ʻārenio, te rāveʻa hōʻē roa te reira. E ʻia nehenehe tātou e ʻite tā tātou tuhaʻa, terā anaʻe ïa tātou. Hōpoi te taʻata, ʻāfaʻi te taʻata iā Ietu ra. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, ʻorometua Didier. I roto paʻi i teie mau ʻīrava e faʻahitihia ra, tē nā ʻō ra paʻi mai te hōʻē ʻārenio i arataʻihia i te taparahiraʻa ra. I roto i teie mau ʻīrava, e tē faʻahitihia nei teie ʻārenio, e aha huru paʻi teie ʻārenio ē, mai te hōʻē māmoe ʻia taparahiraʻahia ʻaita tōna vaha e hāmama, ʻoia mau ānei, ʻorometua? ʻUa ʻite tātou te ʻāʻamu, te ʻāʻamu o Ietu te haereraʻa mai ïa. E terā ʻōpuaraʻa, terā ʻōpuaraʻa faʻaora, mea pūai terā ʻōpuaraʻa i roto iāna. E ʻite, e hiʻo i te manaʻonaʻoraʻa rahi nāna nō te taʻata nei. Noa atu ʻaita te taʻata i tāuʻa atu ra. ʻAore tāuʻa ʻāfa noa atu ra. Ē? Tē ʻitehia ra i roto i tāna mau ʻōpuaraʻa, mai tā tātou i te mea tumu roa ra mai. ʻO teie nei ïa ʻōpuaraʻa i teie ʻōpuaraʻa. Nōʻu nei e hiʻo ana vau, teie Pīpīria, ʻaita ʻōna e pāpaʻihia mai te peu ʻaita te ao i hara, te ao tō tātou i hara. Nō terā rā ʻua hara, i hōroʻahia mai teie parau i roto iā tātou nei. Ē? E terā, ʻaita tō tātou e pāpū roa e ʻahia atu ra tenetere, te taime pāpaʻihia teie ʻīrava, ʻahia atu ra tenetere, te taime i hara ai e inaha nei tō tātou mahana nei, vāhi pāpū rā, e tau maoro terā, ʻo tei tīaʻi-noa-hia e te Atua, e au ē, ʻia tupu hoʻi terā faʻanahoraʻa tāna i faʻanaho ātea, te parau ïa nō te faʻaoraraʻa i te taʻata atoʻa. I roto i te tau, ʻua paraparau noa ana ʻōna i te taʻata. Tāna ʻōpuaraʻa. ʻUa tono ʻōna te mau perofeta. ʻUa tono ʻōna te mau pāterehareha. ʻUa tono ʻōna te, e ʻua rau te mau tāvini tāna i tono. ʻUa paraparau noa ana ʻōna. Nō te aha? Nō te ʻohipa tāna e au ʻia rave. Nō te mau taʻahiraʻa tāna i faʻanaho mai, e au iāna ʻia taʻahi. Tei niʻa noa hoʻi te manaʻo nō te faʻaoraraʻa i te mau taʻata atoʻa. E te taime e tupu ai taua ʻohipa ra, te taime e au tāna i māʻiti, te taime ïa e rave roa ai ʻoia i taua taʻahiraʻa ra, ʻaita hoʻi ʻoia i paraparau noa aʻe. ʻUa tiʻa e nā hea hoʻi i niʻa iho te vairaʻa o teie nei ʻohipa nei. ʻAita ʻōna i hāmama tōna vaha, mai te hōʻē hoʻi ïa teie mau tūtia nei faʻatupuhia nei ïa. ʻUa hope te parau tāna i parau. Mai mūtaʻa iho mai. E inaha nei, ʻua hope paʻi tāna parau i hōroʻa mai. E ʻua muri mai, ʻua māmū ʻoia. ʻIa tupu, ʻua tupuhia taua ʻohipa ra. Te faufaʻaraʻa ïa teie mahana nō te Vārua Maitaʻi atoʻa. Te Vārua Maitaʻi, e arataʻi noa ʻōna te mau taʻata atoʻa. ʻAita te Atua i faʻaea, ʻoia, i roto i te taime ʻāfaʻihia ai ʻoia e haʻapohe. Mea mau, ʻaita tōna vaha i hāmama. Nō te mea rā i teie mahana mai te tau mai ïa, tē paraparau noa ra ïa te taʻata i te Atua. Nō te aha? Nō te raveraʻa hōʻē faʻaotiraʻa nā rātou. ʻIa hiʻo anaʻe au, ʻia hiʻo riʻi anaʻe au i teie ʻohipa, i te mea ra ē, i roto i tā te Atua mau ʻōpuaraʻa, ʻaita hoʻi ʻōna i hinaʻaro te hōʻē noa aʻe ʻia maʻiri. ʻAita ʻōna paraparau niʻa iho teie ʻohipa i te faʻatupuhia. Noa atu ā te mau ʻohipa i faʻanaho i niʻa iāna, ʻaita hoʻi ʻoia i hāmama noa aʻe tōna vaha. ʻUa rave māite ʻōna tāna ʻohipa tae roa atu i te hopeʻa ra. Terā ïa te tahi pāhonoraʻa nō tā ʻoe uiraʻa. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Nō te mea tē piri noa ra tā tātou hora. ʻOrometua noho. E aha te tūʻatiraʻa i niʻa i te ʻōroʻa pūpūraʻa tūtia o te Faufaʻa Tahito nō te tauturu ia tātou ʻia fāriʻi i te toto hoʻo rahi, tei ʻaufauhia nō te faʻaoraraʻa ia tātou tātaʻitahi. Māuruuru maitaʻi. ʻIa hiʻo na tātou i roto i te tereraʻa o te pūpūraʻa tūtia o te Faufaʻa Tahito. ʻIa au hoʻi ïa i te parau nō te tētene i hōrōʻahia mai ia ʻĪteraʻela. Nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia rātou i te mau ʻohipa e tae mai i mua mai. ʻEre, te mau ʻohipa e tae mai i mua mai. Te faʻahaʻamanaʻo mai ia rātou i te tereraʻa, mea nāhea rā, nō te mea, ʻia hiʻo-anaʻe-hia te parau nō te pūpūraʻa tūtia. E ʻere atoʻa e faʻanahoraʻa haʻihaʻi teie. Te vai ra te parau tātou ē, te vai ra te teimaha i niʻa iho. Nō te mea, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te Pīpīria, i te parau nā te Atua, e haere te taʻata hara e ʻimi i tāna tūtia. E ʻia oti, e hiʻopoʻa māite. ʻEre, e ʻere paʻi mea haere noa ʻohi noa mai mai terā, ʻia oti e aho ai atu ai i te vāhi tūpaʻiraʻa. ʻIa taiʻo maitaʻi anaʻe tātou i te puta Levitiko, mea pāpū maitaʻi ïa ē, e au i te taʻata hara, te taʻata nāna i ʻōfati i te ture a te Atua, e au iāna ʻia ʻimi maitaʻi te ʻanimara e au, e hau atu ā, e ʻere te ʻanimara viʻiviʻi ʻore, mea te ʻanimara viʻiviʻi, ʻanimara viʻiviʻi ʻore. E ravehia mai, ʻia oti e rave ʻōna i tāna māʻimiraʻa, e rave ʻōna i tāna hiʻopoʻaraʻa i tāna tūtia. ʻIa maʻimaʻi, ʻia maʻau, ʻia, e rave noa atu ā. Muri mai, hōpoi ʻōna i te tahuʻa ra, hiʻopoʻa faʻahou ā te tahuʻa. ʻEre, ʻaita ïa i te parau haʻihaʻi atu ra. Nō te faʻaʻite paʻi ia tātou ē, te parau nō te tere o Ietu i te ao nei, ʻo te hōʻē ʻohipa teie o tei tārena-ātea-hia. ʻUa faʻanaho-ātea-hia, ʻua ʻōpua-ātea-hia, ʻua ʻite te Atua ʻia tae te hōʻē mahana, e topa teie i roto i te hara. E mai te peu e topa teie i roto i te hara, nō te mea hoʻi ē ʻua vaiiho te Atua i te taʻata i roto i tāna māʻitiraʻa, e tāna faʻaotiraʻa. E mai te peu ʻua vaiihohia te taʻata i roto i tāna faʻaotiraʻa, e nō te maitaʻi o te Atua i mua i te taʻata o tāna i hāmani, e ʻita atu ra te Atua e vai māmū noa i mua i te mamae, i mua i te ʻohipa tā te taʻata i ʻimi. Faʻanaho ātea ai te Atua i te parau nō te faʻaoraraʻa. Teie nei, ʻia oti anaʻe te hiʻopoʻaraʻa a te tahuʻa i niʻa i te parau o terā ʻanimara e pūpūhia ra ʻei tūtia, mea tītauhia i terā taʻata rave hara, terā taʻata nāna te hara i rave, e faʻaū ʻōna i tōna rae i niʻa i te rae o terā ʻanimara. E ʻite ʻōna i roto i te mata o terā ʻanimara. Nō te mea e au iāna ʻia hiʻo i roto, i reira ʻōna e pāpū ai ē, nā terā ʻanimara e amo i tāna hara. ʻIa tāpū-anaʻe-hia te tumu ʻarapoʻa, te vai ra te fāriʻi a te tahuʻa nō te raveraʻa i terā toto. Tē ʻite ra ïa tāua i ʻō nei ē, te vāhi tā te hara e aratō ia tātou, te vāhi tā te hara e pūtō ia tātou, te vai ra te hoʻo. E te hoʻo nō te reira, maoti rā, te toto ïa. E tītau te ture i te hoʻo, e te hoʻo e toto. Teie nei, e ʻita te taʻata e nehenehe e faʻaora iāna iho. E ʻua manaʻo atoʻa te mau merahi i te hōʻē taime ʻia haere mai nō te faʻaora, terā rā, ʻaita e nehenehe. Faʻaoti Ietu ē, ʻoia iho te haere mai nō te rave i teie ʻohipa. Nō te haere mai rave i teie ʻohipa, ʻia nehenehe te taʻata ʻia tiʻamā mai roto mai te hoʻoraʻa o te tītīraʻa o te hara. E ʻia ʻite atu Ioane Papetito iāna i te haereraʻa mai, teie tōna reo teie tō taime ra. Terā rahiraʻa ʻanimara i taparahihia, terā rahiraʻa ʻanimara i pūpūhia, fātata tōna hora. ʻIa tae te taime e tae mai ʻoia i te tātauro i Kalivari, nō te mea te taime ʻoia i pātiti ai i te tātauro, te taime atoʻa te reira, tē pūpūhia ra te tūtia i roto i te hiero. ʻUa tae te hora, ʻua fārerei te taipe i te ʻaneti taipe. ʻUa fārerei te taipe i te mea mau. Nō Ioane i terā taime, ʻaua ʻia ʻoaʻoa. Te ʻiteraʻa ē, mai tā Petero e parau ra ē, ʻaita ʻoutou i hoʻohia i te mea ʻino ʻore noa, i te toto taoʻa rahi rā. E nō tātou ïa, tāʻu e uiraʻa, nāhea paʻi tātou ʻia māramarama i te ʻohipa rahi tā Ietu i rave nō tātou, tā te toto o Ietu i rave. Teie nei, te taʻata tātaʻitahi atu ra, ʻia māramarama rā tātou ē, e ʻere te ʻohipa naʻinaʻi. E ʻia māramarama tātou ē, te teimaha o te hōpoiʻa, te teimaha o te māuiui tā Ietu i amo, nā te reira e tūraʻi iā tātou ē, ʻeiaha tātou e rave faʻahou i te hara. Tūraʻi te reira iā tātou ʻia hiroʻa ē, te maitaʻi o te Atua i te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia hoʻi i pīhaʻi iho iāna. Te hararaʻa teie ao, e ʻere nā te taʻata i ʻimi i te rāveʻa. Te toparaʻa teie i roto i te hara, te taʻata tei tāponi, ʻaita te Atua i tāponi. Te Atua rā tei haere e ʻimi, i parau ai te Pīpīria ē, e piʻi atu ra tāna reo i roto i te ʻō ē, ʻAtamu, tei hea ʻoe? ʻUa haere ʻoia e ʻimi. Nā te taʻata i tāponi. ʻAita te Atua i tāponi. Nō te maitaʻi o te Atua, noa atu te ʻohipa ʻino, noa atu te faʻaroʻo ʻore, te turituri o te taʻata, ʻua ʻimi ā te Atua i te rāveʻa e haere mai e ʻimi, e hōroʻa i te ora i te taʻata ʻo tei fāriʻi iāna ei metua, iāna ei Atua, iāna ei fatu, iāna ei ariʻi. Mai te mahana e tahuʻa ʻoia i te, nō te raʻi. E te tiʻa ra tātou i terā mahana rahi. ʻIa fā mai ʻoia, e ʻere faʻahou ʻoia noa i te tahuʻa rahi, te tiaʻi māmoe. ʻUa riro rā ʻoia ei ariʻi nō te mau ariʻi, ei fatu nō te mau fatu. Terā ïa tōna auraʻa, te taʻata e ora i roto i te toto o te ʻārenio, te taʻata ïa ʻo tei fāriʻi, ʻia upoʻotiʻa ʻoia i mua i te mau tāmataraʻa, ʻia upoʻotiʻa ʻoia i mua i te mau faʻahemaraʻa o teie ao. E ʻua ineine hope ʻōna i te ora i tōna ora, e ʻere rā ʻo ʻoia anaʻe. Mai tā Ietu hoʻi i parau, e ʻita vau e vaiiho ʻōtare noa iā ʻoutou. E tono atu rā vau i te Vārua Maitaʻi, e pārahi ʻoia i pīhaʻi iho iā ʻoutou, e inaha, tei pīhaʻi iho vau iā ʻoutou, e tae noa atu i te hopeʻa o teie nei ao. Terā ïa te manaʻo e vai ra nō niʻa i te tumu parau. Māuruuru maitaʻi. E ʻorometua, ʻaita atu ai tō ʻoe mau manaʻo, nō niʻa hoʻi teie parau nō te ʻārenio a te Atua. Te peneaʻe, tē vai ra ʻoutou ra te tahi mau manaʻo, ʻia nehenehe faʻahou ā te taʻata e faʻaroʻo mai. ʻIa nehenehe roa terā faʻahōhoʻa ʻārenio a te Atua. Manaʻo paʻi tātou, e Atua teie. ʻUa faʻaruʻe i tōna hanahana i niʻa. Pou mai nei i raro. Firipi, te pene piti ïa. ʻAita ʻōna haere noa mai, ʻaita ʻoia i haere noa mai faito ra atu e taʻata noa atoʻa. ʻUa tuʻu faʻahou atu ʻōna iāna i raro faʻahou atu. Raro faʻahou atu. Mea rahi terā. E tē piʻihia ana e ʻārenio. Mai terā tiʻaraʻa Atua tōna tae mai i ʻārenio, e taʻahiraʻa rahi teie. Ei faʻaotiraʻa, faʻaotiraʻa rahi teie. Te taʻata, e ʻita roa atu te taʻata e hinaʻaro, mai te peu ē, ʻoia te paoti i te hōʻē vāhi, e ʻita roa atu ʻōna e hinaʻaro e haere faʻahou ē, nāna e tietie i te tahi, ʻaita roa atu. Teie, ʻua faʻaruʻe ʻōna tōna tiʻaraʻa hanahana nō te taʻata nei. I roto i ʻōna e a Firipi, pene piti, i tōna terā tuhaʻa ē, ʻaita ʻoia e faʻafāito atu ai iāna. Mea peʻapeʻa nō teie nei parau ā, nō teie ʻārenio nei, nō te aha? I rave ra ʻōna i taua taʻahiraʻa ra, ʻua riro ʻōna mai iā tātou ra te huru. Hōʻē taime e ui atu ra te pipi ana, e aha paʻi taua tau ra e hoʻi mai ai ʻoe, tē haʻapāpū ra ʻōna ʻaore au i ʻite, tōʻu metua anaʻe ra. Nō te aha i tōna ʻite, nō te mea, tae roa atu te mau ʻite atoʻa tāna i ʻite atoʻa i pīhaʻi iho tōna metua i niʻa. Hōʻē ā vaiiho ra a Pauro i niʻa. Te auraʻa ra, mai iā tāua ra te huru, ʻua haʻapiʻi ʻoia i te neʻe. ʻUa haʻapiʻi ʻoia i te taʻahi. ʻUa haʻapiʻi ʻoia i te horo. Te auraʻa nei o teie parau, hōʻē ā tōna paruparu atoʻa mai tō tāua ra te huru. E i roto teie taʻahiraʻa tāna i haere mai mai te taʻata ra, faʻahaehaʻa roa mai ʻoia i raro nei. Nehenehe atoʻa ʻoia ʻeiaha e ʻite faʻahou te pātireia o tōna ra metua. Nō te mea te paruparu atoʻa terā teie tāna e rave nei. ʻO te taʻata, ʻua ʻite maitaʻi ʻōna te huru o te taʻata. Teie paruparu rahi. E ʻua rave ra ʻōna i tēnā taʻahiraʻa. ʻIa haere nō niʻa i teie taʻahiraʻa. ʻUa haere roa atoʻa nō te amo roa atu i teie faʻanahoraʻa tāna i ʻōpua mai. I roto ïa i teie nātura taʻata nei. E ʻere te mea ʻōhie. E ʻere te mea ʻōhie. Te taʻaʻēraʻa tāna, i roto i te tātauro o tāna i amo, te taʻaʻēraʻa i te mau tātauro o tā te mau taʻata i amo na. Te amoraʻa nō te taʻatoʻaraʻa. ʻAita i tāuʻahia ana te hopeʻa, mau maʻiri ʻōna i raro. Taʻata ʻē tei amo tāna tātauro haere i te hopeʻa. Nō te faʻaʻiteraʻa te taiaha mau, te taiaha mau o te hara tāna e amo ra. E i roto i te mau heheuraʻa te tātauro tāna i amo, i te mea ra, ʻaita te tātauro i faʻataʻahia nōna. ʻUa faʻataʻahia te tātauro nō Paranapa, e taʻata huru rahi aʻe ʻōna iā Ietu, te auraʻa te kiro o teie taʻata tāna e amo nei. Te auraʻa teie Paranapa, teie nei tā tātou e faʻahiti e Paranapa, te tamaiti a te metua. Te auraʻa ra, pauroa te taʻata nei, nehenehe e riro mai ei tamariʻi a te metua, tamariʻi a te Atua. Nā roto i te amoraʻa ʻoia i te taiaharaʻa o te hara a teie. Te tahi ra te parau nō te ʻārenio, ʻa pūpūraʻahia ʻōna, ʻaita tōna vaha i hāmama noa aʻe. ʻUa mau ʻōna, ʻua mau ʻōna. E ʻua faʻaitoito ʻōna i te amo. Tae roa atu te hopeʻaraʻa, mā te mea hopeʻaraʻa. Te faufaʻaraʻa paʻi ïa o teie ʻārenio tā tātou e paraparau ra. Te manaʻo hopeʻa i te hinaʻaro parau nō te parau nō te ʻārenio i teie mahana nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, nō te mea ʻua tae hoʻi tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou hora. ʻOrometua, tē vai ra atoʻa ʻoe te tahi manaʻo poto noa, muri mai e, muri iho e faʻaoti mai ʻoe i tō tātou pureraʻa hopeʻa. Māuruuru. ʻAita te mau manaʻo tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i ʻō nei. Mai tā Ietu i parau nei iā Nikotemo ē, i aroha mai te Atua i tō te ao. Te aroha tōna, ʻaita i taʻotiʻa-noa-hia nō te ʻĀti Iuta. ʻUa faʻaoti ra ʻoia e haere mai e faʻaora i te taʻata. ʻAita ʻoia e haere noa mai e faʻaora i te hōʻē nūnaʻa. ʻAita ʻōna i faʻaoti e haere mai e faʻaora i te hōʻē noa reo. ʻAore e faʻaora noa i te hōʻē noa pātireia, i te hōʻē ʻōpū. Tō te ao ra. Nō te hōʻē tumu, nō te mea, te taʻata, i reira tātou e māramarama ai te taʻata, nō roto mai te taʻata i te ʻōpuaraʻa a te Atua. E nō te reira te Pīpīria e parau ai ē, hāmani tātou i te taʻata ʻia au i tō tātou huru, i tō tātou hōhoʻa. E mai te peu e nō roto mai tātou i te huru, i te hōhoʻa o te Atua, tē vai ra ïa te manaʻo o te Atua, ʻia nehenehe teie taʻata tāna i hāmani, e tāna i poiete i tōna huru, e tōna hōhoʻa, ʻia hoʻi faʻahou mai ïa. E te mana, parau paʻi ïa tāua, e te rāveʻa hōʻē roa nō te faʻaoraraʻa, ʻaore rā nō te faʻahoʻi-faʻahou-raʻa mai te taʻata i roto i te Atua, mea nā roto ïa i te pohe tātauro. Teie nei, te rāveʻa hōʻē roa te reira tei māʻitihia, ʻia nehenehe te taʻata ʻia faʻaorahia i tāna hara, e ʻia nehenehe te taʻata atoʻa ʻia faʻaineinehia, ʻia faʻahou ā ʻia riro ei tāraʻehara, tē nā ʻō ra ʻo Pauro i tō Hepera ē, ʻia ora rā te feiā i tiaʻi atu iāna. Nō reira, ʻia tauturu mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa, te feiā e faʻaroʻo mai ra, ʻāpeʻe mai ra i te haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi nei, ʻo vai rā Ietu nō ʻoutou, ʻo vai rā Ietu nō tātou pāʻatoʻa? E aha tā te ʻārenio e nehenehe e faʻatupu i tō tātou oraraʻa, e ʻo vai rā ʻoia ʻia tae i te hopeʻa nō tātou? Mea pāpū rā, te ʻārenio a te Atua i teie mahana, ʻo tei riro ïa ei tāraʻehara nō te faʻaora i te taʻata i tā rātou hara. Nō reira, haere ā ʻoe iā Ietu ra, hou ʻa maoro roa ai. Māuruuru. Tē faʻaoti ra vau i tō tātou pure. Māuruuru e te Atua, tō mātou Fatu i te raʻi teitei, nō te fānaʻo tā ʻoe e vaiiho ia mātou, ʻia nehenehe mātou e tuatāpapa i teie parau mau. Tō ʻoe faʻahaʻamanaʻoraʻa ia mātou ē, ʻaita atu e rāveʻa e ora i te taʻata nei, mea nā roto ïa iā ʻoe, ʻo ʻoe tei haere ʻimi e faʻaora i tei moʻe. Māuruuru nō tā ʻoe faʻahaʻamanaʻoraʻa ia mātou, ʻua faʻaoti ʻoe ʻia riro ei faʻaora nō mātou. Māuruuru i te tautururaʻa mai ia mātou, māuruuru i te faʻaitoitoraʻa mai ia mātou. ʻIa nehenehe tō mātou ʻāʻau ʻia topatahia i te toto o te ʻārenio i te mau mahana atoʻa, e ʻia tāmāhia mātou, e hau atu ai te reira, ʻia nehenehe mātou nō terā mahana rahi, e fā mai ai tō mātou Fatu, tō mātou Faʻaora, ʻo Ietu Metia, mai teie nei ā muri noa atu. ʻĀmene.